लो, रंगोली का रंग ली लो, रंग। 10 प्रकार का रंग है, 15 प्रकार की छन्निया है, रंग ले लो, कैलेंडर ले लो। ए भाइये, मो रंगोली का कलर देवाड़े नी, यहाँ कलर की हऊ दुकान है, ई बा हऊ लागी रही, ज्यादा कलर देगा। ए हाँ, सॉरी, डब्बे के डब्बे मो बात तो करवा दे दुकान वाला थी। कहो बा, ये कलर कैतरू दिया? अरे काकी, घणो समकदार कलर है यो, रंगोली में लाखोगा नी, तो राते लाइटा में समक समक करे रंगोली, ने आप कोगा नी, इतरो दे दूंगा कलर तो। ओ दादा, 1-1 रुपया को 10 तरह की कलर की पड़िया बांध दो, ने कलर थोड़ा हामटो दीजो, हाथ में थी कलर हऊ छोड़ दो थोड़ो। ओ काकी, 1 रुपया को कलर आवे कई? जमाना में कतरो महंगीवाड़ो होयो है, 1-1 रुपया तो सालो नी लागियो अबे आजकल। अरे 5 रुपया थी कम को कलर नी दूंगा मु। कारे कलर वाला, कारे 5-5 रुपया को कलर कई वे रे? ओ यो पीळो कलर ने सफेद कलर ने, यो लाल कलर ने, ये तो मारे घर में ही है। आटो ने हल्दी ने वेसण ने अंती मांड लीजे रे। ए अगरबत्ती, आपणे रेवा दे कलर, तो मेंगो कलर नी सही रो आपणे तो। ए भाई, ए दुकान वाला, ए मारी हुणी ले। ते रुकी जाओ बाबा। ओ माँ, आटो ने हल्दी नी कई सस्ती आई री कई? हल्दी को भाव मालूम है थाए? आटा को भाव मालूम है? वेसन को भाव मालूम है? अरे रंगोलिया के वणा थी वणे कई? अरे कटे रंगोली वणाओ थी ने सब कीड़ा तोकी जाणा, आटा है ने हल्दी है ने सब है। भाई, वी रंगोली वणावा की वी जारिया भी लीजे, जण के ऊपर रंग लाका ने नीचे बढ़िया डिजाइन वणी जावे, वी लेणी आपणे तो। ओ माँ, थाका दी वी जारिया लेवागा हो? वा एक जारी 40 रुपया की है, बढ़िया डिजाइन है वण में। वण में रंगोली का दीपक ने, वेलकम ने, बढ़िया फूल वूल सब ऊपर कलर लाखो तो छपी जाए एटा। हाँ, वी तो थाका दी लेवा ही कोनी, रेवा दो थी। थाका दी रंगोलिया नी वणे। काओ बा, काओ घणो भाव अतेरा घणो लुटी रा नी काओ थी। 40 रुपया कई वे? ओ मगे सा साणवा की सारी 5 रुपया में ही री ने। ए, रेवा दे अगरबत्ती दे तो। आपणे घरे सानी पड़ी है घऊं सारवा की। वण में आटो लाग जे। नीचे पूरी रंगोली कई वणे पूरो मायनो वणी जागा। ए दादा, दिवारी माके है, माके आड़ी देखी ले थोड़ो, ने बाको मत फाड़, माको पड़ जावे वण में। बा, ई माँ कम नी पड़ रिया, वंती ज्यादा थी बोल रिया, बोलो, कई सही रो थाके? ए, कई खुरे, वा हड़मती नी आवे वा, हिंगड़ा रंगवा की, गाया के ने बेशा के, वा दई दे, ए, 10 रुपट्टी की दई दे वा। ओ बा, थाके जमाना को कलर कोनी मारे पा। मारे पा तो 20-20 रुपया वाली कलर की डब्बिया है। बोलो, तो दूं थाए। ए दुकान वाला, मुके नवरी हो गई, पेला सामान मो दे। तो माँ थाके कलर लेणो कोनी, थाके जारिया लेणी कोनी। सही कई रियो फिर थाके, बोलो कोनी आगे। ए नाना, अशी उसी नी समझ वे। मु घराक हूँ, घराक भगवान वे, मारे अगरबत्ती लगावे तो ही कम पड़े। ले मेहंदी तोल, 10 रुपया की। काओ माँ, 10 रुपया की मेहंदी माथा में बनी थाके? कोनी रे दादा, अरे तेरस के दिन गा के मेहंदी देवा लई जे री मु तो। ओ माँ, ठीक है, 20 खान साल बाद मंडी में आया कई, था मालूम कोनी के सीजा कतरी महंगी होई गई है। 10 रुपया की मेहंदी कतरी आएगा, मेहंदी को भाव मालूम है था? 100 रुपया किलो। एक मुट्ठी में मेहंदी नी आवे 10 रुपया में। 10 रुपया में गा के लागेगा मेहंदी, आधो खान किलो ले जाओ, ने पया लागेगा। ए दादा, हिंगड़ा रंगावा कलर नी वे, तो 2 रुपया का मो लौंगी दे दे रे, खा वीरो, काढ़ो होणे ने पीणो। ओ माँ, ओ बा, मु थाका हाथ जोड़ लूं, थाए फुर्सत घड़ियो कोनी दोइए, ने काम कोड़ियो कोनी थाके, थाके लेणो एणो कई कोनी, थी मंडी में खाली टेम पार करवा आया, जाओ यहाँ थी अबे। ए नाना, भाई, थोड़ा बहुत काम नहीं हमरे। आज दुकान बंद है, जाओ, जाओ, नी सामान नी देणो आज।